Dub ua khov kho mus dub. Ub, ntshav nrog sim lauj. Ua na, tawv tiag tawv na. Tsis ua cas na, ua khov kho na. Kuv tias pom kuv niam txiv los tsab tas los kawm kuv mas txhib mas, tias nphe pob tw xwb mas yeej tsis qeej mus xwb. Txhib mas tsis nyob no. Dub siab lawm. Tsis ntshai kiag. Ua siab tus yees ua khov kho lawm. Ua li, ua pa tus yees lawm. Yuav los fav kis lus ntawm no mas nrau zoo, yuav ntsib kuv tus na. Kuv tus mas tsuav tus qaib no ntau tam sim thiab kuv tus. Nrau no koj tus swb thiab. Nrau no koj tus swb thiab. Rau tus dub no zoo no nrau yog tus tsis yog no kiag, koj tsis tau pom xwb os tij. Rau koj tsis yog li no kiag, dab laum no nyuj kub ntev nti kub ntev. Dub tsis nrug dub, tsis nrug, tsis nrug, txhob pub nrug. Siv zog na, siv zog na, tsis pub nrug li na. Yog koj nrug los lawv yeej ua hauj lwm rau koj na. Txiv neej yawg lawm, nyias muaj nyias tes taw lawm koj txhob pub nrug na. Koj lub nrig, ua tsis tau lawv lub nrig koj txhob pub nrug na. Koj kwv cia me poj kas, poj kas kwv cia lawv luam koj ib ntsis yus lawv tag nrho yus mam ua. Ua koj dua, yog ua li xwb na. Ua lub koj xwb na, tsis nrug ka, tsis pub nrug ka, txhob ntshai kiag lawm. Nrau tiag tiag na, nrau heev tiag tiag na, nyuag laus thiab nyuag laus lawm. Sib cug koj tawv tas tsis nco qab hnov na. Nyom hlo nyom hlo sab txi. Tab txaus siab them lawm mas, maj mam, maj mam, maj mam na. Dua, ntsuas, ntsuas pa zoo zoo na. Hwj yus tus kheej na. Yog. Ua pa tus tus. Ua pa tus tus. Ua pa tus tus. Maj mam thaub. Txhob pub nrug, ua pa tus tus. Yog. Nrug nrug lawm, nrug nrug. Yog. Dua tsis nrug kiag na, yus kub loj a. Txhob pub nrug kiag. Txhob pub nrug kiag. Ua khov kho. Yus kub yeej loj dua na. Koj pab tias tus dub thim no thim npuab sab hauv xwb cas? Thim yam no nws thim npuab sab hauv xwb. Kom lawv ua sab rau. Npuab sab hauv kom nplawm sab nplawm sab kub hle lo xwb mas. Nplawm mas kub loj mas kuv tsis ntshai. Siv zog. Yuav ciaj ej mas siv zog. Yus zog yeej khov lawm, yus tsis txawj los yus yeej muaj zog. Siv zog. Cua lawv dim ntau tab zis na, siv zog dua lawm, txuag yus zog na, maj mam yoog pa na. Maj mam yoog pa na, tsis ntshai kiag na. Nyab laj nyab li teb chaws lawm, pub nyiaj li teb chaws lawm. Pab lawm, pab kom tus dub yeej lawm. Ib ntsis kuv mam qab ib poom npias ntov rau nej. Nej tsis pab mas ib ntsis kuv tsis ntov lawm. Dub sib dub. Dub. Yuav ntawd na, 20 ntau fub me me na. 23 fub na. 23 fub na kuv. 23 fub los na, kwv tij nej npaj siab, nyias npaj nyias tus kheej na. Txog qhov yuav khiav na, tsis paub tus twg yuav khiav lawm. 23 fub na. Dub, ua khov kho na, yus kub loj na, kuv mas tus kuv caj npab loj kuv tsis ntshai kiag kuv na, tab mas yog kuv caj npab me xwb. Dub, ua khov kho dub. Cas niag dub tsis paub, tsis paub nplawm kiag. Kuv tias paub nplawm mas yog tas tswv ne, yog tus nplawm yog ceev mas tus daj tiv tsis tau na. Tus daj zog tag na. Ib yam yam tsis paub tus twg yeej yus. Ua neb tus tswv cheem mas peb cov peb tsis yog tswv peb twb tshee tsheej a. Tau tias nej muab tus pas nqe xwb tau mas. Ua li ua cov 20 ntau phuv thiab peb cov phuv. Thawj zaug, tus no mas nyuj tshav lawm. Tus daj mas nyuj tshav, tus no mas thawj zaug xwb na. Thawj zaug tuaj na. Tso si mas tso si xwb tsis muaj nqi zaub mas yus xav tso ntev ntev. Lawv cov tswv tias cas kuv mas kuv. Tau tau sab plaws lawm. Dub ua khov kho dub. Dub nres. Nres a. Tsis thaub ko. Siv zog. Siv zog mas. Siv zog mas. Siv zog mas lawm. Txhob nres kiag lawm, ua khov kho lawm. Yog siv zog mas. Dub lawm siv zog na. Dub lawm siv zog. Dub siab. Tsis thaub kiag lawm. Tsis thaub kiag. Tsis thaub kiag lawm. Tsis thaub kiag. Nres tiag na, lawv ib zog yeej tsis luaj yus zog na. Lawv txog siab rau yus, siv zog, yog. Mus tiag lawm. Tsis thaub li lawm, mus tiag. Yog. Tsis thaub li lawm, mus tiag. Nres, nres, dub, nres, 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 nres. Nrau npias ces nrau li xwb. Tsam no nrau tsis mob li os. Nrau tsis mob, tsis mob mob. Nrau qaus npias xwb. 30 tawm, 32 phuv. 32 phuv lawm. Ceev faj na, ceev faj na, cov Hmoob ceev faj na. Ob tug nyuj yeej siv tag zog na, sawv daws ceev faj lawm. Sawv daws ceev faj lawm. Hais kuv lub, kuv lub ob zaug kawm ib phuv, 23 phuv, 23 phuv. Cheem na, tso nrau hauv npias ua si xwb cheem na. Nrau npaum li no xwb txaus seb lawm. Nrau li no xwb txaus seb lawm na, txiav pa los cheem na, kwv tij pab cheem na. Txav na, nej tau koj txav na. Nyuj nrhiav kev mus tsev na, nej khiav lawm. Nrhiav, nrhiav peb tug plaub tug, nrhiav peb tug plaub tug. Poob npias lawm, zog lawm. Dub no tsis ntshai kiag. Ua pa tus yees tsis txhais os. Ua pa tus yees na. Nyuj tsis paub twm tiag mas thaum twb yam no mas, twb yam no tiag mas ua tiag ua li, tab mas ua li no mas. Rub tau kiag, muab kiag, muab kiag. Ob leeg muab. Khov, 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 khov. Khov, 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 khov. Ob leeg ib txhij na. Ob leeg ib txhij na. Yuav cheem ob leeg ib txhij na. Ho yog nej yuav ua yeej swb ua kiag tam sim no, tus yog yeej mas ua kiag kom yeej, tus yog swb ua kom swb na. Yog nej tsis ua yeej swb ob tug tswv tsis pub nrau lawm. Ob leeg ua ke, ob leeg ua ke. Tuav tau zoo mam hu mas. Ob leeg ua zoo na. Muab mas, muab mas. Muab, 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 muab tuaj. Ob leeg muab na. Tib txhij na. Ua hum hum na. Tsis Tsis muab na, tsis muab. muab mas, neb maj mam, muab ib maj mam yog tau kawg mas. Tsis muab na, tsis muab na, tsis muab na. Tsis muab na. Rab ntaj loj na. Rab ntaj loj. Siv zog na Dub lawm. Txuag zog. Maj mam thaub lawm, maj mam thaub, maj mam siv zog na. Txuag pa na, siv pa na. Siv zog na, siv pa na. Muab na, muab na, neb ob tug. Tswv, neb maj mam yeej tau lawm, neb ob tug tswv neb maj mam yeej tau lawm. Neb ob tug tswv neb maj mam ua yeej tau na. Tau mas, neb maj mam mas, mam sim mas. Tus pab kawb no, tus pab kawb no tsis kuam, koj tus no ntshe kuv yuav muab tau thiab, xav tias koj yog ib yam thais no thiab, koj muab tias ib yam thais no thiab tias kawb dhau. Tsis nco qab lawm xwb na, dig zib lawm na. Muab ne. Nyuj sib nraus mas nrau no thiab, nyuj sib nraus na. Nrau tas kawg li. Tom haj yam tsis paub mas cov kub twb tsis npaum ze no ib khub. 30, 35 puas. Tej caug xiab rau, cov nyuj sib nraus zeb txawb los ze tiag tiag lawm. Los tsis ci na. Xiab rau, xiab rau. Nyob ntawm koj tus tswv mas. Nyob ntawm koj tus tswv. Tsis qhov tau, koj tsis tau yam qhov tau, tau ntug dab xwb tsis cas. Tshuav. Neb rub mas txhob rub mus tom qhov twg, rub tom tiv no, rub neb xwb. Tias na Dub lauj. Yog Hmoob tsis ua mas nyuj tsis ua thiab, Hmoob ua thaum twg nyuj ua thaum ntawd thiab os. Dub heev tiag tiag. Dub heev tiag tiag. Dub heev tiag tiag. Qhov no xwb nyuj heev, nyuj heev na. Leej twg tau zov tus kiag xwb, tsis tau. Rub nrhiav lus tau mas. Dub na, ua siab tus tus na. Tsis tau tshee nkag. Tsis tau ntshai nkag, tsis tau tshee nkag. Tsis tau tshee nkag. Siab tseem tu them, siab tseem tu them, siab tu them. Ua yeej haus cua, tsuav koj tus yeej muaj yeej haus. Hlawv ib tug kuv thiab kuv tsis nco qab os. Tuaj siv tus kiag. Kuv tsis nco qab hlawv. Ntais muab hauv ko. Thawv ib tug. Tsis paub yog li tag. 39 xub 15 zais lawm. Dev ua txaj ti pob tas koj muab koj pab me os. Npaum peb ib tshua npaum lawm. 40 phuv a. 40, 40. Nej cov nej txhaij yog kuv txhaij 42 phuv na. 42 phuv. Dub, ua khov kho na, tsis ntshai kiag lawm. Yus twb chaj lawm. Lawv yuav txeeb yus tus ua luag tus tsis yooj yim, maj mam. Lawv txeeb yus tshav ua luag tshav na. Tuaj lam rau tom heev rau no ntshe nej twb nqa xaim peb noj los. Dub siv zog ua siab tus yees na Dub lawm. Tsis ntshai na, yus kub loj na, yus caj npab loj na, yus zog loj na. Tsis ntshai na Dub lawm, siv zog lawm. Muab ua siab loj es muab ua yeej swb peb tsis teev, peb teev peb ua haum na, peb ua haum. Dub na, siv zog na, Dub na. Nyiam, tsam no sab dhau, leej twg pab tau cas pab li ntawd. Kwv tij sawv daws, leej twg pab tau cas pab nrog ob tug tswv nyuj na. Dub na, siv zog na. Lawv tau koj txiv lawm na, lawv tau koj txiv lawm na. Siv zog na Dub, lawv tau koj txiv lawm na. Siv zog na, txhob tseem cheem, txhob tseem cheem a, txhob cheem a, txhob cheem a. Yog, ntiag los lawm, yog. Siab rau koj. Ua cawm koj tus, koj tus txiv yug xwb no ua cas? Kuv muab hau cawm os. Kuv muab hau cawm os. Koj mas no cua na.